Hello friends, welcome back to AZMA Technical Channels. Hera de wa anui zi ku ne chene sa sia be tak la lei. Welcome back to my channels. Heube ge anui zi ku ne kau ne sa ra lau, heube chene confuse te be ge la lei. Anui zi ku ne sa sia be tak la lei. Chipau zi ne nangnui chi ze bam zai ndu comment section ge nangnui comment tew wai lau zi ku ne welcome back to my channels heube. Di gu me sa ra mi heube tak ke. Mak zene Hindi ne sa dai de zai na. Anui आपका स्वागत है मेरा channel पे, he sa tat dai di lei, Hindi ne, भाई और बहन लोग जमा होकर ले लेते दी lei, कने तू, anui zi ku ne, gum ramme sa sia be la lei, chipau zi ne, comment ge nggia ze tew lau, heube rang ai de lei, mak zene, mai ta ku tera mak ka ze, chipau zi ne, nangnui gu phone ge, nangnui gu YouTube ge, mak zene, nangnui gu search history ramme, nangnui video pie lu ramme, mak zene, search tew lu ramme, di gu me clear tew tu ne ra mi, chipau zi ne, nangnui tew chi mak ku ram lei, bam u lei, chipau zi ne, i kete gu lei, mai ni gu me, nangnui gu history search ramme clear tew tu na ra mi, heube ge, chipau zi ne, ngka gu phone ge gu lei, ngka i a gu phone ge gu la lei, a gu phone screen ge gu chang sing ai be lo ge, nangnui YouTube ge gu lau, YouTube ge gu te zai ne, nangnui gu icon pe u lei, pe prei ge, nangnui gu icon, nangnui gu channels ge ne gu lau, nangnui gu channels ge ne gu kai ne, nangnui gu icon pe si la lei, chipau ge, zem pe me, icon, nangnui gu icon ge click tew lau, click tew lu zang ge, ai ge pi keu te zai ne, last ge, setting heube ro se la lei. Setting ge de gu lau, setting ge gu te zai ne, nangnui pekang me pi keu te zai ne, history and privacy heube la lei. History and privacy heube ge gu lau, history and privacy ge gu te zai ne, age option pe si la lei, clear watch history, clear search history. Nang pie lube video ramme history gu ramme clear tew tu bui lei mak zai ne. Age nang ne search tew lu, type tew lu, search tew ramme ni gu me clear tew tu na ra mi me pau ge. Clear ya ni me de zai ne, tat tu de lei heube rang ai de lei. Chipau zi ne ngka a gu history, clear watch history heube ge click tew ke lei, chipau lo ge option pe si la lei, kang me, chipau ge clear watch history i YouTube ge pie ni ramme ze clear history tew nu lei, mak zai ne, age watch history clear, hega ru pe ze la lei, mak zai ne, clear search history i search tew lu ramme, i ne pi ni ni ramme search tew lu ramme, clear tew tu ne ke lei, chipau zi ne clear tew tu chi mak che bam zai ndu, apau setting ge gu lu ze, i tewbe tak ke nangnui clear tew tu du lei, tu tu dau bui lei heube rang ai de lei. Mak zai ne mai ting PUBG kantha ku ramme, nangnui gu PUBG kantha ku ramme hang du rang ai u lei. PUBG kantha de zai ne, nangnui gu matchmaking tew ti sangbe ramme la lei, nangnui match gu ra hangge kulak sangbe ramme la lei. Chipau zi ne i atai ge experience la lei, chipau zi ne di gu me tew ra mi be nangnui gu matchmaking kai gap te zai ne, nangnui start nim ga de zai ne, gu gap tera ta kai ge te gu lei, chipau zi ne, matchmaking ti ze bam zai ndu, nangnui PUBG kantha ku ramme, nangnui game tha ku ramme tha sia be zi ne, PUBG kantha ku ramme hang du tew lau lei, chipau zi ne nangnui gu phone ge setting ge gu rai lau, setting ge gu lu besang ge, kangme la lei, kangme pebe la lei, apps management heube pe si la lei, app management ge gu lau, apps management ge gu lu besang ge app list ge gu te zai ne, app list heube ge gu lau, app list ge gu te zai ne, nangnui gu app ramme pe zi ramme app list ramme pe kamai si la lei, chipau ziegene, anamai, Battleground India PUBG ge di gu me matchmaking tew ndui tu ne ra mi, heube gu ge tei sai sui ze, ngka tew liau de lei. Battleground India, ngka PUBG ge gu ku lei, PUBG ge gu te zai ne, storage usage heube la lei, storage usage heube ro si bam ge, storage usage ge gu ku lau, storage usage ge gu te zai ne, aige, pe prei peu clear data mak pe, pe kangme pe keu te zai ne, cache heube la lei, cache heube ge nangnui, ngka a gu 119 KB la lei, chipau de, nangnui gu kilo hang dibe ramme la lei, chipau de ne, nangnui gu clear cache ge ro de zai ne, nangnui gu PUBG ge matchmaking ze, ngka kelo sang ne, nangnui start ge ni ngap ne zai ne gu tu de lei, heube rang ai de lei, namai gu video de pau de lei, chipau de ne, nangnui ne video chibe bam zai ndu comment ge tew lau, mak zai ne, pi gai dibe puipeu, anui Zeme YouTubers ramme, tew na du tu keu de lei, heube rang ai de lei, pe dai gu video gene, dau lei kei tu da.